बाई, पाणी पड़ी रो, रेलिया भज्जा वणा नी। अरे, रेलिया भज्जा नी वणाना बाई, पॉपकॉर्न वणा, पॉपकॉर्न। अरे सोरा, कई रेलिया भज्जा वणावे? मारे तो नींदा को काम नी चालो, यो पाणी पड़ी गयो ने। मैं तो नींदवा आई री, यो आली वीवी ने आई री ने घर में तो तेल ही कोनी। भज्जा वणे तो नी। ने यो पॉपकॉर्न कई वे करना नी। पॉपकॉर्न तो मक्की का रे नी बाई। काय सोरी समस, कई मक्की को तो हाजो रे, हाजा की री तू। वणे के के हाजा है पॉपकॉर्न? मक्की उन्नी मेले नी बाई, फट फट बोले पॉपकॉर्न। अरे लाड़ी, फुल्ला की री, फुल्ला पाड़ दे मक्की का थोड़ा, सोरा सोरी खाई लेगा। बाई, फुल्ला नी पाड़ना, मारे तो भज्जा ने पुड़िया कर, फुल्ला नी खाऊं तो। बाई, मु तो फुल्ला खाऊंगा, फुल्ला सही रे, मार दो। देख सोरा, घर में मक्की कोनी, ने तेल ही कोनी, कोई फुल्ला उल्ला नी पड़े मारती तो। फुल्ला खावा दो है तो वो होरो हेकी मैंने मेरी डब्बी में, वो खाई लो। काई लाड़ी, अरे होरो खागा तो पूरो घर गजई देगा ही। और सोरा सोरी के बेवारी कोनी राखेगा, आपा जारिया कर देगा ही। अरे, ये सोरा सोरी तो ही, अना खावा को हान थोड़ी है कई। दांत दूखागा इधर, दांत दू वजाया पूरा घर है। पॉपकॉर्न ले लो बाई, पॉपकॉर्न। मक्की मु मेरे वाला की नाती लेऊ। काम की टेम साली री देखो, काम की टेम साली री देखो। कोई भज्जा ने ई था के, कोई बोले फुल्ला ने ई, मारती नी वणे। रोटा ने शाक वणवा हूं तो, ने मारे तो नींदवा जाणो थोड़ी देर बाद फिर। अरे उदयराम, मंडी ती सणा का बुंगड़ा पड़ेन लायो 2 दिन पहला। सोरा सोरी ने अतरा बुंगड़ा खाधा, ने अतरो घर गजायो, पूरा घर का परेशान हुई है। वी के सोरा हा, घूमता फिरता खुलिया पर बने खाई रहा है। 10 किलो का बुंगड़ा पड़ाया, 2 दिन में साफ कर दिया। ने पूरो घर वजे लाग्यो सोरा ने, बेवारी कोनी राख्यो वणके। ऊ बापड़ो मारे, मेरे बेटे बाहर है ने रोवे। अणी बोले बाई, मु फुल्ला पाड़वा की री, फुल्ला भी मैं टेम टेम पे खाऊंगा, डॉक्टर की दवा खावे जू। शमालम मोदी, फुल्ला पाड़ दो तो हाथ तक एक कण कोनी राखोगा। आको दन घूमता फिरता खाओगा ने वकेरोगा अलग। दवा खावे जू टेम टेम ती खाऊंगा, नी खाऊं आको दन। लाड़ी पाड़ दे। अरे या तो बुंगड़ा की कहानी थी, कोनी फुल्ला उल्ला थी तो कई नी वे, फुल्ला तो धमुका नी मारेगा, फुल्ला थी तो ही। फुल्ला थोड़ा खागा ने ना वो मुंडो फरी जागा। पाड़ दे, पाड़ दे। कोनी भाई, भज्जा पूड़ी कर दू तो। देख सोरा, तेल तो ही कोनी। हाँ, फुल्ला जरूर पाड़ दूं हमू। लऊं थारी काकी के माती मक्की। होय, होय, बंदूक की गोलियां तैयार वी री, धमुका करांगा। हैं? ओ मारा बापू, देखो तो सोरा सोरी, फुल्ला हेकाया कोनी वंती पहले ही माहौल वणे जाए इतने। आज तो माए कोई नी वंची सके, धमुका पे धमुका वेगा माए घर में।